وتی جہدا یا وتی سٹرگل ءَ چیکا آ مطلب ختم کا یا مطلب آ وتی جہدا کنٹینیو کت نہ کا۔ اے وجہ انت۔ جی۔ کلثوم، ما ترا گیشیں جست کریں، شرپداریں اشکروکاں یک اوشتے، بریکے، پدا وتی ہمے مجلس ءَ زالبولانی سیاست ءِ حوالہ ءَ بحث تران کنیں۔ جی۔ سورک ءُ روبیلا چہ رکینگ ءِ راجی تکشام شہ 15 تا 27 نومبر ءَ جاری بیت۔ وتی 9 ماہ شہ بگر 15 سال ءِ کسانیں زاگاں تکشام ءِ مدت ءَ سورک ءُ روبیلا چہ رکینگ ءِ حفاظتی ٹک ءَ الم بجنیں۔ وتی زاگاں نزدیک تریں ادارکی ٹک ءِ بنجاہ، اسکول یا سرکاری جان سلامتی ءِ بنجاہ، سورک ءُ روبیلا ءِ مفت حفاظتی ٹک ءَ بجنیں۔ Sufi Classic Beauty Soap. Really classic. توسیعی پروگرام برائے حفاظتی ٹیکہ جات، ای پی آئی کے تحت 12 جان لیوا بیماریوں سے بچاؤ کے لیے منظور شدہ ٹیکے اور قطرے مفت فراہم کیے جاتے ہیں۔ بچوں کی پیدائش سے لے کر ان کی 15 ماہ کی عمر تک ایک شیڈیول ترتیب دیا ہے، جس میں چھ دفعہ مراکز صحت میں تربیت یافتہ عملے سے مفت ٹیکے لگوائے اور قطرے پلوائے جاتے ہیں۔ حفاظتی ٹیکہ جات کے عمومی شیڈیول کے ساتھ ساتھ خسرہ، روبیلا، پولیو اور باقی جان لیوا بیماریوں کی اضافی ٹیکہ جات کی مہم میں بھی اپنے بچوں کو ضرور ٹیکے لگوائیں اور پولیو سے بچاؤ کے دو قطرے بھی ضرور پلوائیں۔ خسرہ اور روبیلا سے بچاؤ کی قومی مہم 15 سے 27 نومبر تک جاری رہے گی۔ جی شرپداراں، یک رندے پدا وش اتکے مجلس ءَ۔ ما بحث ءُ تران کنگ ءَ ایں زالبول، بلوچستان ءِ زالبولانی کردار ءُ سیاست ءِ توکا کہ آنچے وڑیں مسئلہ استاں۔ کلثوم نیاز کہ خواتین سیکرٹری ایں زالبولانی بلوچستان ءِ نیشنل پارٹی ءِ، ءُ آئی ءَ بحث ءُ تران بوگ ءَ ایں۔ پروفیسر شاہ محمد زرکون صاحب ہم گوں ما ساڑی انت، بحث ءُ تران بوگ ءَ انت۔ تو ما اشانی حیال لیکاں شمارا سر کنیں، جہد ءَ کنیں۔ شاہ محمد صاحب، آئین تو وت لائے استاد پروفیسر ءِ، قانون ءِ تہا، پاکستان ءِ قانون ءِ توکا، آئین ءِ تہا زالبولانی حق ءُ حقوق ءِ حوالہ سیاست بی، سماجی کارانی حصہ داری بی، یا دگہ بازیں چیز ءِ حوالہ تو مارا اے حوالہ سرپدی دے کہ چچو شاں اختیار ہستیں وتی ذمہ واریاں پورا کنگ یا ہر ادارے توکا ہوار بوگ۔ جی۔ باز جوان سوال کرتہ، واجہ۔ ٹوک اش ایں کہ اگر ما زالبول ءِ حقوق ءِ ٹوک ءَ کنوں تو اے حقوق ءِ تہ چونیں ما آئین ٹوک ءَ نہ کناں، ما تہ ہسٹوریکلی اگر بیک گراؤنڈ ءَ بروئے تو وومن رائٹس حوالہ مزائیں موومنٹس بیسگاں دنیا تہا۔ اور یونائیٹڈ نیشن تہا مزائیں بل پاس بیسگاں، اشانی رولز ءِ، اشانی پروٹیکشن ءِ، اشانی حقوق ءِ پروٹیکشن ءِ، اشانی صحت ءِ، اشانی تعلیم ءِ، اشانی سوشل لائف ءِ، سوشل سیکیورٹی ءِ، سجویں بلز، قوانین موجود ایں۔ گڑ کہ اگر ما آئین تہا کاؤں، مئے مثال کانسٹیٹیوشن ءِ، پاکستان ءِ، اسلامک ریپبلک پاکستان ءِ، 1973 مئے کانسٹیٹیوشن ءِ، آئین تہا مئے فنڈامنٹل رائٹس ءِ سجویں یہ سیٹ استیں، آرٹیکل 9 اش گر گو آرٹیکل 24، 25، راؤنڈ اباؤٹ 28 سیکشن، آرٹیکلز، ای سجویں آرٹیکلز کہ استاں ہمیں سجویں سجوں بنیادی حقوق اش ریلیٹ کنگا۔ جی۔ اور ای بحیثیت انسان سجوں رستاں، چاہے زالبولیں، چاہے چکیں، چاہے مزنیں، چاہے مردمیں، کل حقوق استیں۔ نی اے حقوقانی پروٹیکشن ءِ کردار کیار دیگی ایں، اے حقوق ءِ پروٹیکشن ءِ ضامن سپریم کورٹ استیں پاکستان۔ کہ ما گوشوں Supreme Court is the custodian of constitution، اے بنیادی حقوق ءِ کسٹوڈین ءِ۔ اگر خدا نخواستہ یک قانون ءِ ظالمانہ ٹاہغ ءِ، ہما ظالمانہ قانون دگ گرگ گڑ سپریم کورٹ دست ءِ۔ اگر خدا نخواستہ یہ ظالمانہ رواج استیں، ہما ظالمانہ رواج بنیادی حقوق ءَ گوں متصادم ءِ، ایشی دگ گرگ گڑ سپریم کورٹ دست ءِ۔ اگر یکے پریکٹس ہمنگا استیں کہ ہما زالبول ءِ، چک ءِ، ہما کمزور طبقہ ءِ حقوقاں وائلیٹ کنگ ءِ، گڑا ہما پروٹیکشن دی سپریم کورٹ کسٹوڈین ءِ کہ ہما، 24 او کلاک استیں، ہاغیں اور چیک کنگ ایں، اسی قانون ءِ، rule of law، قاعدہ چیک کنگ ایں۔ ٹھیک ہے نا؟ لیکن ہمائی امبریلا تا جی کہ میں گواراں گوشتا کہ مثلا سرداری نظام تا ظلم استیں یا مئے معاشرہ تا ظلم استیں، اگر یہ ظلم بیگاں تو گڑ ہما ریسپانسبل مردم کہ استاں کہ ہما حلف زڑتگاں کہ ما آئین تکا عمل درآمد کناں، نوں ما پبلک سرونٹ اوں، مار سیلری پیدا گئیں، مار پریولیجز پیدا گئیں، ما ای انسانانی پروٹیکشن ءِ حلف زڑتگاں، چاہے ہما سول سروس لافیں، چاہے بیوروکریسی تا، چاہے ہر کس استیں، ہما مردم ہمیں کاریں کہ سر، شما شف روش یک کنے انسانانی آرام و سکون واسطہ۔ اے تنخواہ اگر ترا کس دیگ ہیں تو اے تی قابلیت نہ، یہ اللہ ترا رزق داسا، ہمیں رزق ءِ قدر کا، ہمیں رزق ءَ انسانی راحت واسطہ استعمال کا۔ اے خطہ کہ ما بلوچستان گوشوں، چو میں براسا کال کتا قطر عبدالملک بلوچا کہ میں اے علاقہ باز اضطراب شکار ہیں۔ اے بلوچستان تا مزائیں ظلم بیگاں، مزائیں تکلیفاں گوستگاں، مزائیں ڈکا گو گوستگاں۔ مئے چک تباہ بیسگاں، مئے مردم کستیں بازیں نقصان پوجسگاں، انسانی نقصان بیسا، وسائل نقصان بیسا، تو گڑ ایشاں کلاں یکجا کنگ کئی کاریں، یکجا کنگ کار کنگ استیں۔ ہمیں مئے پڑھا لکھا طبقہ، شعوری انٹلیکچوئل طبقہ کاریں کہ آ سیاست تا اسی کردار ادا کنا اور سیاست تا زالگورے کہ چما حقوق کاں، ہما حقوق کا انشور کنا۔ اور زالگورے مگوشاں ایشاں دے زیادہ ایکسٹینسو میں جند اوپینین ہے کرداریں۔ اے چڑو یک کردارے نہ کہ زالگورا ما لیبل کنا کہ بت زالگورے تی چی حقوق استن زالگورے۔ نہ، زالگورے حقوق مرد زیادہ ہیں۔ زالگور کستیں کہ مزائیں میگا کانسیپٹ ہیں۔ زالگور کستیں کہ کیئر ٹیکر ہیں۔ کیئر ٹیکر کستیں چڑو ہوم ہے نہ، لوگ ہے نہ، گسا ہے نہ۔ کیئر ٹیکر گسا دستیں، چکے دستیں، کیئر ٹیکر براسانی دستیں۔ کیئر ٹیکر خواوندے دے استیں، کیئر ٹیکر پیرنٹس دے استیں، کیئر ٹیکر معاشرہ دے استیں۔ تو میں کاریں کہ میں ہمسی جندے گواراں، چکار کلاں انکریج کنوں، شو بیائے، شو اسی کردار ادا کنے اور سی صلاحیتانی مظاہرہ کنے۔ اور شرط اشیں کہ ہر کارے کہ کنو ہمائی پیس ٹالرنس کے استیں، اے اولی گو شرط ہیں۔ میں سیاست کنا ہمیں کانسیپٹ میں بالکل کلیئر بھی کہ سیاست ہے بیسک مقصد ہے to maintain peace and tolerance and tranquility۔ اے سیو ہے کستیں ہمیں طریقہ گڑ ما کستیں ترقی کس کنو اور اسی جند انسٹیٹیوشنز نے تا کارا کنو، سیمینار کنو، کانفرنسز کنو، نی میں گوارا گوشتا میں گورا پلیٹ فارم نیستے، میں پیشا ٹاک کساں، میں بلوچستان کستیں اکر مزن نے، اکر مزن نے کہ اللہ سجویں وسائل داساں۔ گڑ مارچی ہمیں مایوسی پیچھے استیں، گڑ شمار پلیٹ فارم نیست۔ مار پلیٹ فارم استیں۔ نی کراچی تا تے برو یونیورسٹی یعنی کوانٹٹی اگین دیکھ کہ سٹی ہیں کراچی، I think there are almost, when I was studying in 2007, there were 27 universities in only one city, Karachi. ٹھیک ہے، اکھر مزائیں بلوچستان ہے، میں یونیورسٹی یعنی تعداد آتا گن چکر یونیورسٹی ہیں۔ چکر ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن ہے، میں ایجوکیشن چا چے کار بھی گئے، میں تعلیم چکا چے کار بھی گئے۔ ہاں، تعلیم ہے، قلم چکا یک کمپرومائز نوا کنے۔ یہ کامیابی ترقی راز قلم میں، علم میں، ہما علم تا کستیں سجونی حق ہیں، ایک کہ چشمہ ہے، ہر یک کام حق استیں کہ بیائے میں چشمہ آفا وارڈ، یہ چشمہ ہے، اشی بہراوری کے استیں، کلانی حق ہے۔ گڑ زیادہ حق کے استیں زالگور ہے۔ تو ہمیشی کے استیں، باز جوائن سوال کتے، قانون ہمارے شی یعنی لوکل قوانین دے استان، ڈسٹرکٹ تا میں women protection bill پاس بھی سگاں، میں اسمبلیاں پاس کساں، ہمیں پروٹیکشن بل دے استیں، ہمائی تا ہمیں صوبائی محتسب استیں، پرٹیکولرلی کہ استیں ہمیں خواتین تا کہ ہمیں حقوق ہمانی رستہ بالکل ایک مخصوص پوزیشن علیحدہ بالکل ٹائم تش کہ ہمیں یا ہائی کورٹ کہ استیں چیف جسٹس ہے ایکولنٹ عہدہ ہے، محتسب ہے، صوبائی محتسب ہے۔ تو آ دے اسپیشلی وومن رائٹس واسطہ ہے کہ وومن کہ استیں اگر ہندیا کسی خوفزدہ کنت یا آ تکلیف تائیں، آ بالکل شد بھی صوبائی محتسبہ اسی کیس داس کنت اور اسی حقوقانی جنگا بالکل قلم اور عقل اور شعور تا کہ استیں ہما بہراور کت۔ تو قانون موجود ہیں۔ اصل مسئلہ ہے ہما اویئرنس آ تارنگا دیو مردم۔ جی، باز جوان۔ جی، شرف دار شروع کا او میں دیوان مقصد ہم اویئرنس و سرپدی، تو لازم اویئرنس و سرپدی دیگی المی ہیں کہ آ موٹیویشن برسی، آہاں دیما آگے موقع برسی۔ پلیٹ فارم وتی جاگہ ہست و نیست، ہست کم آں، بلے اے ہما گوشیں کہ نیست آں، بلے کم آں۔ بلے اگاں یکے خواہش بداں، انچو کلثوم نیازیں کہ آ وتی واہگ مطابقا اتکا تو لازم آئیا پارٹی ءَ ہم وتی عہدہ دار کتا، منصب داتا و جوانیں منصبے سرا، تو لازم آئی ءَ کار کنگ ءِ موقع رسی۔ سیاسی حوالہ اگاں تو بچارے تو بازیں معاملات وتی جاگہ ہستاں۔ بزاں انچو کہ مئے پروڈیوسر میر احمد کاکڑ صاحب ہم سوالے کنگا انت کہ بلوچستان ءِ حوالہ، خاص کر جنکانی سیاست ءِ توکا حصہ زور بی، معاشرہ ءِ توکا، انچو کہ ہرڈل باز ہستاں، بلے باز انچیں ادارہ ہستاں کہ یا مردم ہستاں، کردار ہستاں کہ آہاں سپورٹ کنگا ہم۔ و دومی ایش انت کہ سوال جوزش انت کہ لیڈر ءِ واسطہ یا سیاستکار ءِ واسطہ بہادری، دلیری یک بلاہیں ضرورتے، انصاف ءِ گوں گپ جنگ و وتی حق، مہلوک ءِ حقاں اولی ترجیح ءُ دلگوش ءَ ہوا کناں، وتی پرسنل تو اے معاملات ہم ترا چارگ کپاں کہ اشانی حوالہ تو تیار بو ذہنی طور ءَ۔ اے بابت ءَ اگہ چیزے گوشے۔ من اے بابت ءَ اے گوشگ لوٹی کہ اگاں کہ یک زالبولے سیاست ءِ توکا رو، تو آئی ءَ پیشا، روگ ءَ پیشا آ وتی مائنڈ ءَ سیٹ بکنت کہ منا سیاست ءِ توکا ہرڈلز بھی کایاں۔ ادا مطلب ہر وڑیں ادا چیز کاہا کہ آ منا فیس کنگی انت۔ تو یک زالبول ءَ پہ اے لازمی ایں فیکٹرے کہ آ سیاست ءِ توکا یا ہمے وڑیں پلیٹ فارم ءِ توکا، اگاں سوشل پلیٹ فارمے بہ بی، آئی ءِ توکا اگاں آ کئے، آئی ءَ چہ پیشا آئی ءَ وتی ذہن ءَ ہمے چیز ءَ ایمبیڈڈ کنگی انت کہ منی اے راہ ءَ اے مشکلات ہستا۔ مشکلات ہستا او اے مشکلات ءَ من ءَ فیس کنگی انت۔ ہاں، من سارے ءَ تیار بکن ترا، من ءَ اسٹرگل کنگی انت، اگاں مشکلات بہ بی، من ءَ آ مشکلاتاں آسانی ءَ فیس کنگی انت۔ دومی چیز ایش انت کہ اگاں کہ یک زالبولے سیاست ءِ توکا کئے، آ پدا وتی ذاتی انٹرسٹ ان، وتی ذاتی انٹرسٹ ان دور وتی بوگی۔ مطلب پس پشت، ہاؤ۔ پس پشت وتی علاقہ و عوام وتی آواز وتی علاقہ، وتی عوام، وتی قومی مفادن آ باید ترجیح بدات۔ جی۔ پرچا کہ اگاں یک زالبولے بہ بی، اگاں آ لیڈ کا، اگاں آ یک پلیٹ فارمے ءَ لیڈ کا، تو لیڈنگ ءِ ضرورت، آ زالبولے اگاں لیڈرے بہ بی، تو آ لیڈر ءَ پہ اے لازمی ایں فیکٹرے کہ آ وتی قومی مفاداں ءَ ترجیح بدا، قومی مفاداں ءَ ترجیح بدا، او وتی ذاتی مفادا پس پشت ایر کا۔ دومی یک چیزے ایش انت کہ سیاست ءِ توکا وتی یک، مطلب وتی یک کنٹینیوٹی ءِ، اسٹرگل ءِ کنٹینیوٹی، مطلب وتی یک مقصد ءِ حصول ءَ پہ ترا وتی مقصد ءَ چہ، مطلب آ کہ بیک اسٹیپ زورگی ترا ایشی ءَ، مطلب اے بزدلی بہ بی۔ اگاں تو سیاست ءِ توکا آیگ ءَ ئے، ترا بہادری اے مین فیکٹر اے۔ ترا چیزانا فیس کنگی انت، ترا اے، مطلب اے معاشرہ ءِ گپانا فیس کنگی انت، ترا اے ثقافتی معاشرہ ءِ گپانا فیس کنگی انت، ترا الزاماتانا فیس کنگی انت۔ پدا تو اگاں پارلیمنٹ ءِ توکا کائے، ترا وتی قوم ءِ، چے گوشی کہ تنقید ءَ فیس کنگی انت۔ اگاں کہ تو اگاں یک انچنیں سیاست کنگ ءَ ئے، اسٹوڈنٹ پالیٹکس کنگ ءَ ئے، اگاں تو یک اسٹوڈنٹ لیڈرے بئے، تو او ترا مطلب اسٹرانگ بیگی انت، او پدا ترا ریاستی مطلب موقف ءَ بھی فیس کنگی انت۔ اے چیز ضروری انت سیاست ءِ توکا پہ یک زالبولے ءَ کہ اگاں کہ تو سیاست ءَ کائے تو اتر مینٹلی پریپیئر بکا کہ منی راہ ءَ مشکلات کایا، بلے منا آ مشکلاتاں فیس کنگی انت او زندہ دلیری و بہادری ءَ آ درائیں مشکلات ءَ فیس کنگ ضروری انت۔ جی، باز جوان۔ اہمیں گپ اتاں، مزنیں سرحالے، بازیں گپے پش کپتا، بلے وہد مارا مون نداں۔ کلثوم نیازی، لک منت کہ تو اتکے مئے مراگش ءَ۔